Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Boro kulu kaŋ go ga portable beeri no, ay bay day kaŋ a ga maa email, email. Ba ni sinda email ni wane portablo ra, ni ga maa a maa. Zama ifo se? Hunkuna i duɲɲa ra haya kulu marganta email boŋ no i go ga te. Alal misali, lokotoro kwaara no ni koy, i ma ne ni ma daŋ ni wane email adreso. Ni koy banki no ni go ga koy feeri, i ma ne ni ma daŋ ni wane email adreso. Ni wo lokol ize no, ni go ga koy goy ceeci, wala ni go ga koy hay fo ceeci, i ma ne kala ni ma daŋ ni wane email adreso. To, inshallah, iri wane hunkuna video ra, iri ga ka iri ma cabe araŋ se haŋ kaŋ ga ci email, wala iri ma araŋ fahamandi nda haŋ kaŋ ga ci email. Email wo maa no, maa no kaŋ na hari boobo margu. Alal misali, boro kaŋ ne bani adamey se, bani adamey, da ni ne boro ya-cine, boro bi go no, boro kuuku go no, boro dunguri go no, boro ciray go no, ngey ya day no kala a ma koy boro iri-iri kulu kaŋ go no. Boro kulu kaŋ ne ni se boro, a ga bay kaŋ manti hay fo no ya-cine kaŋ i ga ne a se wane ga ci boro. Boro wo jama no. To, yaadin no email wo mo, da i ne email, hari boobo no a margu. Email, mate no ni ga te ka du email? Iri gonda Google account, nga no ga ni no Gmail no, no da haray Google account boŋ. Wo-din no jama ga goy nd'a gumo. Wo-din banda, iri gonda Yahoo Mail, nga mo go daban. Iri gonda Outlook Mail. To, inshallah, iri wane hunkuna video ra wo, iri ga ka iri ma cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga te ka goy nda Gmail, kaŋ ga ci Google account. Zama boro boobo yaŋ go no kaŋ ngey wane email adresse bumbo i si a bay. To, inshallah, iri wane hunkuna video ra, iri ga cabe araŋ se mate kaŋ cine, wo fo ga ci ni wane email adreso, da mate kaŋ cine ni ga te ka message samba nd'a, da hari yaŋ kaŋ ni hima ka bay ni wane emailo ra, kaŋ ga naŋ ni mo ma sintin ka goy nd'a. Boro yaŋ na feeri ka sohõ i mana bay hala ba ngey ga hin ka message samba nda email, ngey wane feeri day no ka dake ngey wane portablo ra. Kaŋ manti ni kukandiyaŋ, iri ma furo iri wane video ra. Hala ba iri ga furo iri wane video ra, araŋ ma si diɲa video like yaŋ, da partage yaŋ, ni ma commentaire. Ni kulu kaŋ bay kaŋ ni sinda Google account, ni ga ba i ma feeri, wala i ma cabe ni se mate kaŋ cine i ga te ka a feeri, ni ma ni wane commentairo gisi ne, inshallah, iri ga ka ga te araŋ se video mate kaŋ cine araŋ ga te ka Google compte feeri. Da Google compte no ni ga ba, da Yahoo Mail no ni ga ba, da Outlook Mail no ni ga ba, inshallah, i kulu marganta, iri ga cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga te ka i feeri. Amma Google compte wo, nga no gonda is very important, nga no iri jama kulu marganta ga goy nd'a. Zama nga ga ci Google, zama nga no Android, araŋ bay kaŋ Android kulu kaŋ i kar, a manti kala Google wane. Yaadin ga, wo-din ma ga se, borey ma feeri Google account, nga no ga bisa ga ba jarey. Kaŋ manti ni kukandiyaŋ day, iri ma furo ga cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga te. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine sohõ iri ma furo ga cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga te ka message samba, da mate kaŋ cine day boro ga te ka goy nda Gmail kulu marganta complet. Sohõ mate no ni ga te? Ni ma ka ne ni wane Gmail ra, ni ma furo a ra ya-cine. Sohõ da ni furo a ra ya-cine, Irkoy ma te ni furo a ra ya-cine, ni ga ba ma message samba boro fo se, mate no ni ga te? Ni ma ka ne bikkiize alhaalo kaŋ ni go ga di, ni ma click a boŋ. Za ni to ka click a boŋ, a ga feeri ni se mo haray ya-cine. Neewo kaŋ ni go ga di sintina kaŋ a cabe ni se neewo, ni ma daŋ adreso kaŋ boŋ ni ga ba ma message samba. Alal misali, ni ma ka, iri ma hantum, iri ma daŋ adreso wane wo boŋ no iri ga ba iri ma message samba. Mate kaŋ cine araŋ go ga di, boro wane se no iri ga ba iri ma message samba. Sohõ ni wane message, a wane title, wala iri ma ne subject, haŋ kaŋ boŋ ni ga ba message din ma te. Ni ga ba ma bora hã no, wala binde ni ga ba ma bora fo no, da haŋ kaŋ day boŋ ni ga ba ma message din samba bora se. Alal misali, iri ma ka ne naŋ kaŋ i daŋ subject, iri ma ka ne kaŋ hãayaŋ no. Question, iri ma daŋ question ne ya-cine. Sohõ da ni na question daŋ, ni ma ka neewo no ni ga ni wane message daŋ. Za ni to ka message samba bora se, bora ga di kaŋ message wane wo hãayaŋ wane no, kulu bora ga furo a ra. Wala binde haŋ kaŋ boŋ day ga bora laakalo candi kaŋ ga naŋ bora ma ni wane emailo guna. Sohõ ni ma furo ne, ni ma hantum. Sohõ iri ma jaŋ ka, ni ma hantum hay kulu kaŋ hello, good afternoon, sir. How to open, sorry, how to open TikTok account. Sohõ iri ma hantum ya-cine, mate kaŋ cine boro ga te ka TikTok account feeri. Sohõ mate no ni ga te? Alal misali, hantumo ra ni ga ba ni ma foto daŋ, ni ga ba ni ma foto daŋ wala video daŋ. Sohõ iri ma ne day foto. Sohõ ni ma ka neewo beene, ni ga ba ma foto fo daŋ hantumo ra ka samba bora se. Neewo beene, ni ma cliquer ne beene ya-cine. Sohõ da ni cliquer ne beene, ni ga di neewo a ga feeri ni se, ni ma ka ne beene wano do, ni ma cliquer a boŋ ya-cine. Sohõ da ni cliquer a boŋ ne ya-cine, en même temps a ga kande ni manga, a ga kande ni wane fotey do, ni wane selleero ra haray, ni wane mémoire ra haray, ni wane fotey. Sohõ alal misali, sohõ iri ma ka iri ma choisir wane ya-cine. En même temps da iri na choisir, iri select ya-cine, sohõ iri ma ka neewo. Sohõ en même temps araŋ ga di fota ne ka ne ya-cine. Hantumo ne, fota kaŋ iri te din, nga ne wane ya-cine. Sohõ mate no ni ga te da ni ga ba ma envoyer bora se? Ni ma ka neewo, ni ma lancer a ma koy ya-cine. Sohõ en même temps a koy, sohõ iri ga furo ka message din guna kaŋ iri samba, hala a koy bora kaŋ se iri na samba. I kulu margantey wane yaŋ no, sohõ iri ma furo message ra ka feeri. Ok, mashallah, mata kaŋ cine araŋ go ga di ne, wala araŋ di nga ne, en même temps araŋ di Zarma Tech TV, araŋ di question: "Hello, good afternoon, sir. How to open?" So, neewo, en même temps, za ni to fo, araŋ di question wo din, subject wo kaŋ i daŋ, araŋ di nga no ne, beene ga afficher biyo. So, message wo kaŋ i te, so, ni ma cliquer a boŋ, i ma feeri. En même temps, bora na feeri, a ga di ya-cine, neewo, a ga di attachment, neewo, mata kaŋ cine araŋ di photo kaŋ i samba a ra, nga ne ka ya-cine. So, nga ne. So, ni ga ne, en même temps, i kande ni se random answer: "How I will send you the details", "How can we help you?", "Yes, of course, you can." So, ne wane random no i kande ni se, da ni ga ba ma tu bora se, en même temps, da ni samba bora se ya-cine. En même temps, message ga ye bora do, ni ma kaa neewo koyne, ni ma ye ka lancer bora se, en même temps, message ga ye ka retour ka ye bora do. So, mata kaŋ cine i ga message samba nda ne, ay ga miila hala araŋ faham wane. So, i ma koy, da ni na message samba boro se, manga no boro ga di a, wala binde mate nda mate no, hari yaŋ kaŋ gonda nafa gumo-gumo yaŋ kaŋ i hima ka bay i wane email ra. Manti message sambayaŋ hinne. So, i ma ye i wane. Ok, mashallah, mata kaŋ cine araŋ go ga di, en même temps reply wo din kaŋ ay te a se, nga ne: "I will see you." Ok, "I will send you the details." Da araŋ di kaŋ question wo follonka boŋ day no nga bumbo go ga koy. So, mate no ni ga te, en même temps da ni naanu ne ya-cine, ni ga ye ka di mate, ni ga di nga mo haya kaŋ a samba ni se, nga ne ya-cine. So, iri ban wo-din wo, iri waani message sambayaŋo. So, ifo no cindi, iri ma kaa ne ya-cine. So, mate no ni ga di haray kaŋ yaŋ ni hima ka bay, nga ne ya-cine. So, ni ma kaa ne beene, so, réseau hinza do, ni ma naanu a boŋ ya-cine. So, da ni naanu a boŋ ya-cine, ne premier wane, All inbox, message kulu kaŋ i te ni se, neewo no ni ga di a, neewo no ni ga di a. So, da ni kaa ne, message kulu marganta kaŋ go ni wane emailo ra, kaŋ i envoyer ni se, kaŋ i te ni se email, i kulu marganta ga afficher ni se neewo mata kaŋ cine ni go ga di a ya-cine. So, sintinay wane no, so, i ma koy ihinkanta do. Ihinkanta do, Primary. Primary ga ci za ni to ka ni wane emailo feeri, message din kaŋ ni ga di beene, nga no ga ci Primary, nga ne neewo ya-cine. Araŋ di za ni to ka ni wane emailo feeri, ni furo a ra, message kaŋ ni ga di beene, écran boŋ nga no wo-din. So, i ma koy ihinkanta do, Promotion. Promotion ga ci danga talla yaŋ kaŋ promotion, haŋ kaŋ i go ga promotion, kaŋ i go ga talla ni se, kaŋ i go ga talla ni ga email wane. So, za iri furo neewo, da ni wane email ra, ni gonda email yaŋ dumi kaŋ talla-talla wane no, da ni cliquer no, ni ga di email yaŋ kulu kaŋ talla-talla wane yaŋ no. Araŋ go ga di wane yaŋ kulu i go ga talla no. Samsung Nigeria, araŋ ga di ngey mo email yaŋ din ni ga saba nd'ey neewo waani ngey mo. So, iri ma ye ga kaa neewo. So, hinzanta neewo nangu kaŋ i daŋ ni se Social media. Social media ga ci ni wane emailo, nangu kulu kaŋ ni daŋ, danga i ma ne TikTok boŋ no ni dake, Facebook no, YouTube no, social media day ya-cine, i kulu marganta message ne no ni ga di ngey mo waani, ni ma cliquer a boŋ ya-cine. So, mata kaŋ cine araŋ go ga di, araŋ di Instagram, Facebook, mata kaŋ cine araŋ go ga di YouTube, ngey ne haya wane yaŋ kulu réseau social boŋ, wane koonu no, message koonu no araŋ ga di ne. So, iri ma ye banda. Ok, ma neewo mo Forums, neewo danga chatting day kaŋ ni te ya-cine da bora, wo-din go no daban, wane iri bumbo mana hay kulu samba a ra, mata kaŋ cine araŋ go ga di, iri mana hay kulu samba neewo. So, iri ma ye ga neewo mo, Unwanted, haŋ kaŋ ni si ba, haŋ kaŋ ni daŋ, danga bora na message samba, ni daŋ ni se list kaŋ ni si ba ma di message din, nga no neewo, ni ga di Unwanted, neewo bumbo iri mana hay kulu daŋ noodin haray kaŋ iri si ba, so iri si saba nda hay kulu noodin. So, neewo mo ni ma candi ka kaa ne, Stars. So, Stars ga ci maana, alal misali, message kaŋ i samba ni se, message wo-din ga kaanu ni se kala ni no star. Ni na alaama daŋ a ga kaŋ ga naŋ za ni to ga furo ni wane message ra, ni ga saba nda ne. So, ne message kulu kaŋ ga ni na star din daŋ, ne no ni ga saba nda, ni ma cliquer a boŋ ya-cine. So, da ni cliquer a boŋ, ni ga di message kulu kaŋ boŋ ni na star daŋ, kaŋ da ni na handarayzo din naanu, i kulu marganta ni ga di ya-cine. Inshallah, iri ga cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga te ka handarayzo naanu message kaŋ gonda araŋ se nafa yaŋ ga, wala binde message kaŋ ni ga ba day ga. So, iri ma ye banda. Ok, masha Allah, so, iri ma ye ga ka neewo. So, da ni ka neewo, iri go manga ne star, star no iri kay. So, ni ma ka ne important, important message kaŋ gonda ni se, very important, kaŋ gonda ni se nafa gumo-gumo, kaŋ yaŋ ni hima ka ni feeri ka guna. Ngey mo neewo, i kulu marganta ni ga diyey ne. So, alal misali, danga banki yaŋ no, wala binde day haŋ kaŋ ga hima, wala binde habu-ize taray no, boro fo ga ba nga ma habu-ize taray te da nin, wala binde day ni bankey message yaŋ, i kulu marganta ni ga diyey ne, wala binde ni apply no, ni koy da ni hay fo request, ni apply din message te ni se kaŋ a gonda ni se nafa, is very important to you, ne no ni ga diyey. So, ni ma ka ni ma naanu ne ya-cine. En même temps da ni naanu ne ya-cine, ni ga di i kulu marganta, i ga fatta ni se ya-cine, mate kaŋ cine araŋ go di wane kulu. Compte yaŋ no araŋ kulu, araŋ go ga di. Wo-ne kulu hari yaŋ no kaŋ gonda danga code yaŋ kulu marganta, email yaŋ, haŋ kaŋ yaŋ ga hima wo-din yaŋ, i kulu marganta ni ga saba nd'ey neewo ya-cine. So, important message no wo-din. So, email. So, neewo mo sent, message kaŋ ni samba borey se, ngey no neewo ni ga di. So, neewo ni ga di boro kulu kaŋ se ni na message samba neewo, ni ga di a neewo, listo boŋ ya-cine. Ni ga di boro kulu kaŋ se ni na message samba ya-cine, mate kaŋ cine araŋ go ga di, ni ga di listo ra i go noodin. Schedule, ne mo schedule ka ci danga ni ga ba ma message samba bora se, hunkuna no ni ga ba ma message hantum bora se, amma ni si ba bora ma di message kala day hando buwanta no ni ga ba message ma koy bora do. To, nga mo ne schedule, message kulu kaŋ ni daŋ schedule, ne no ni ga di. So, araŋ di iri wo mana message kulu gisi noodin kaŋ iri ga ba i ma hantum schedule. So, iri ma fatta ne. Ok, ne mo outbox. Outbox di danga ifo no i ga ne a se binde? Message kaŋ fatta taray, message kaŋ ni samba kaŋ fatta taray wala. So, iri ma click a boŋ ne, iri sinda out, nothing in outbox. Iri wane outboxo ra hay kulu si no. So, iri ma ka ne. Draft, draft neewo danga message kaŋ ni ba ma hantum, ni ye ka hantumo gaayi, ngey no ni ga diyey neewo, danga message kaŋ ni ba ma hantum, ni ye ka hantumo gaayi koyne, i kulu marganta ni ga diyey neewo ngey mo. So, i ma ye ka ye ne, a beeray video ma si koy ku. Ne mo nangu kaŋ i daŋ ni se all mail, danga ni wane message i kulu marganta, mail kulu kaŋ i te ni se, kaŋ i samba ni se, ni wane email ra, i kulu marganta ni ga saba nd'ey neewo, i ga ɲaami care ra ne gaba day. Mata kaŋ cine araŋ go ga di, ngey ne haya kulu marganta ɲaami care ra ya-cine. So, i ma ye banda koyne. So, ne mo spam. Spam maana ka ci, alal misali, message kaŋ laabo kaŋ ra ni go si ba. Danga day message kaŋ ga hima day ize futaray message, wala binde message kaŋ kande day malfa-malfa yaŋ haraka, da haŋ kaŋ yaŋ ga hima yaadin day. Message kaŋ day gomnato, laabo kaŋ ra ni go, a wane gomnato mana yadda nda, wala binde message day kaŋ sanni day kaŋ mana hima nda day ma hayo ya-cine, i kulu marganta ne no ni ga duw'ey, neewo no ni ga duw'ey. Spamo ra no message, i si ta a ma afficher ni se ya-haray ni wane message boobey ra, i ga kand'a ga gisi neewo, da ni tun da ni ka ka ni guna ne kulu ni ga diya. Sohõ iri ma click a boŋ. Mata kaŋ cine araŋ go ga di neewo, message kulu kaŋ ga hima daŋ kande nooru wala gana ya-cine ni ga du nooru, i kulu marganta araŋ ga duw'ey neewo, ne no i ga ka araŋ se. Sohõ nga ne nga mo koyne. Sohõ ne mo trash. Trash maana ka ci danga ni na message yaŋ tuusu, ni na hari yaŋ tuusu, ni me hala ni na i tuusu, amma i ga ka go ne trasho ra. Sohõ nga mo ne ni ga furo ka diyey. Sohõ ne iri wane trasho ra iri sinda hay kulu. Ok, ne mo ganda calendrier. Sohõ neewo calendrier no ni ga furo neewo. Da ni furo calendrier ra, a ga cabe ni se laabo kaŋ ra ni go, jiiro, han filaana han no ka ci meehawo, han filaana han no ka ci jingaray, i kulu marganta ni ga diyey ni wane calendrier ra, mata kaŋ cine araŋ go ga di. Haney kulu marganta no araŋ go ga di, za hano kaŋ i na mee haw, za iri gonda jirbi cindi du. So, ne mo Good Friday holiday, so laabo neewo kaŋ iri go ya-cine, ne mo Easter mo ngey neewo, i kulu marganta a ga i cabe ni se, hando kaŋ ra ni go, haŋ kaŋ nda haŋ kaŋ yaŋ go hando din ra. Ay ga mine hala araŋ faham. So, let's go back. So, i ma ka ne. So, ne mo contact. Ni wane contact, contact maana ka ci liimorey kaŋ ni gorandi ni wane emailo ra. Ne no ni ga ka ga di kulu marganta ngey mo koyne da ni na neewo. En même temps da ni sinda email contact wo kaŋ ni no Google Play Store ra, ni ma koy ni ma télécharger da ni gorandi, en même temps noodin. Liimor kulu kaŋ ni gorandi ni wane emailo ra, da ni wane Google compte, ni ga di listo ne, i kulu marganta ni ga di. To, inshallah, ne mo no i ga vida gaayi, zama iri di vida go ga ku gumo. Inshallah, hala day ni faham, ni du beeray video ra, ni ma si di ni video partager, araŋ ma partager jama se, borey ma du ka faham da wane yaŋ mo, inshallah. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.